Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra kara waktu sa Wati wara ma rodu nahu ngaha sao. La Agus ke nuntu labo la Lina ma TKW ka lima ini jam, au kombi poi na nuntun den, paling ou kai sayang ede pa ka ma 5 jam re. 5 jam kali 2 mba'a kanggihi kai jago ro. Ma gendo kone masa. E Agus, mai wa'u nggomi re. Bune ta, bos? Au da rodu kaim nahu? Wunga caru nuntu labo la Lina, bos e. Na pentip la Lina pala daripada nahu, ando wara nahu ma kanta ma ne'e angi online labo la Lina, isi kaim nahu wifi ke, loak ra caru cinta online nggomi, pala ngaha wara wifi ede ku ngaha nefam nahu pala nggomi. Ma ne'e angi online jap nami ntoin labo TKW re, paling sodi ka bune haba sayang, au rawi mu cinta, cumpu ra re. Ake nggomi lima ini jam, au ncau ku isi na nuntu re ma ndende lalo ipi ndede kamanae. Paling nuntu nggomi, Agus e, dula nggomi sayang e, nahu weha aom ta lampa-lampa ari Taman Panda ndai. Iu wa'upu cinta. Wati ne'em nggori, bos e. Ndede. Iyo. E Agus, lain di teim nahu ke ne'e angi online labo TKW, nahu ke ka wa'ur hatam si urusan ede re. Nggomi ampo dem tampu'u, nahu wa'ur pensiun. Pila bengko ra ndaim re, bos? Ne'e kaim ka senior weki ne'e angi labo TKW ni, kone saya ma ampo de sabengko ke, orer TKW kiha weaku adena. Lain ba kaese ku nuntu rau, bos e. E, kana camoti ndai ke, laina tentara ne'e kem ntau bengko, ne'e angi nami lao TKW senior ntoin de, ne'e angi keliling si, ma'alum jarang mantau HP, jarang mantau Facebook, ne'e angi kariu lalo. TKW senior ntoin de, chat dekam re, bune eli bedi la Rambo ku lu'una. TKW junior zaman ake ro, kone ma winte ina rima, wati ca'un di ma balas. Na lai bos, zaman ita ntoin zaman HP Nokia. Aina bela la Lina nggomi re, nahu ma ngoa wa'um re, kacaca karu'u ba nahu honggom sabinci pede re Agus e, nahu wunga da puasaku ke. Da puasam re, sabera ne'e mu palana. Ile di sarada nam compo nggomi re. Au da batum nggahi re.